Tsawai, iro. Ari? Ya, iroñaaka anta. Sheteniri, profesor. Sheteniri, Elena. Naari nopaita Asilio Ramos Rodríguez. Nonampi Churingaveni. Notsimake pairani aka Sotsiki, aka. Ari notsimake. Poñaaka nojatake Puerto Bermúdez, San Pablo. Ari nantarita, nokimotake. 14, 15 años nopiyapai iroñaaka, nosaikapai Churingaveni. Ari nosaikapai antari, isaikapai nocharine, apa. Nokaratsi noshaninka, ari nopiyojeita. Pokajeitapaake pashinipaye anta ashaninka, apatotanta irisaike. Otsimanta ikantanta keshi. Paita, ikantsiro, intakantarori ikantsiro Churingaveni. Paita, poñaaka anta pokapaake iroñaaka yoka ikantanta wirakochapaye, poñachari anta Sharakamashi. Ikantakero anta Churingaveni. Iwa, yoka el Churingaveni. Ari nosaikiri iroñaaka anta, naaro anta ashaninka. Nokarajeita, nokaratanta ashaninka, piyojeita anta Churingaveni. Nosaikantari anta. Irotsi anta noñaanatsiro noñaawaishinari anta añaani anta. Nokemiro anta, noñaanatawaka, nokemaatsatawaka, okaratsi anta nantsiri anta. Tsimatsi anta, naari anta, ikantanta, nojatsiri apani kemisantantsi. Kemisantantsi ikantanta Adventista del Séptimo Día. Irotake anta nojatsiri nosaikantari ara comunidad. Nosaikajeitsi kameetsa, te nantawentatawakaiya anta, todo noñaakanari anta. Irotsi nonkenkeshitero okaratsi anta, nokanta pairani anta ijokanairi nocharinepaye. Ari ankantyari, apaatyawakajeitya kameetsa, asaike anta, añero anta anintaiyaka. Ero anta antawentsiri pashini, akaratanta ashani. Okaratanta pokatsiri anta, aawakeri kameetsa, amperi okaratanta tsimatsiri anta awankoki, amperi yoyari anta. Arika isaike anta, irimanake anta, ampakeri, ikanta irimayanta. Irotsi ijatantanai. Irotaki ametari, nokaratanta naari, nokaratanta noshaninka, ikaratanta comunidad, saikatsi anta Churingaveni. Ari okantari anta. Atanta, ametari anta, ikantanta, apaatyawakajeita maaro. Ikantanta, apawaka, apawakaro komasirika kapicheni anta. Aririka aake shima, ampaiteri kapicheni anta. Aake watsatsi, ampaiteri kapicheni anta. Irotake anta nametari naari okaratanta. Nokantsiri notomipaye: ari pinkantyari. Ari pinkantyari awirori, nokemitaka naari. Te noninte nonkemakotemi anta: isaneetakena yoka, isaneetakena, te. Asaikajeite kameetsa. Añero anta, onkantya pashinipaye anta ashaninka iramenakotero okanta asaika arori. Irotake anta, okantari anta, ari okantari. Más pashini anta. Paitarika anta kowachari anta. Aite nonkantakero okaratsi niyotsi okanta pairani anta. Intanakaro pairani anta, ikanta ashaninka pairani anta, nocharine pairani anta. Icharinepaye yora, yora apa, ikaratanta. Más antes ikanta anta, ayotsiri anta arori anta, akanta anta, asaiki anta, ikanta akimitari, antsiri anta, ametari pairani arori anta, oniyanki anta asaiki aka comunidad. Pairani akaki te añeri iroñaaka shiyakomentotsi anta. Tekatsi. Nija, iyaatantyari anta katonko, ontsimatye anta irishiyatanake arora pitotsi. Irimaye, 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 irareetya ara ikanta anta, areeta Marankiari. Ari owera, ari pairani yora, ñaapairo owera ara carretera. Ijatantya anta, ikantanta Tsirishiki, ikantaitsiro anta. Ikantsiro iroñaaka La Merced. Añaani ikanta Tsirishini. Okantari, ari okantari pairani anta, ametari arori anta, akaratanta. Irotsi iroñaaka anta apeyakero. Nocharinepaye anta, naari tsimayetanake notomipaye, nocharinepaye. Te iriyotajero anta añaane anta, iriñaawaitajero. Notomipaye anta, irotsi iñaawaitsi kapichepe. Iroñaaka anta, pokaake iroñaaka anta, ikantanta, te onkameetsate anta añaane. Tsame añaawaitantyaro iñaane wirakocha, ikantsiri anta. Iroñaaka, itsonkanaka anta. Kowake iroñaaka anta okaratsi awisatsiri aka, ipiyojeetaka anta, ikantanta, iraayero, ikantanta iriyotantajyari anta. Ikantanta yamitakotsiri anta pinkatsari anta. Ipakeri anta, ikantanta, onkantya iriyotantajyari, irijate katsini. Iroñaaka ikowanaje anta iriyotajero anta. Impoitanaje anta ikowanaje anta iriyotajero, pero eero imatajero. Ari inkantajero, imatanajerorika, ari imatake iriñaawaitantajyaro anta añaane. Nokenkeshirero anta, tsimatsi aparoni notomi. Nowametake, nokantanari, naatsi profesor nonatsi. Nantawaitake 30 años anta oniyanki de Estado. Jubilado naari anta. Bueno, notomi te iriñaanatero, iriñaawaite anta añaaneki anta. Te, itsonkatakero su primaria ara comunidad Oviri, Tambo. Kowake iroñaaka iñaanatawakajeita ikaratsi eentsijeite. Irirori iñaanatsiri anta castellano. Ikemiro okaratsi anta ikantsiri. Areetapaaka iroñaaka anta, ikantanta: Apa, nokowi naarori anta nowametante anta. Nokantsiri: Awiro, pikowirika, awiro kantatsine. Te niyotero noñaawaite anta añaani. Solamente ikantanta, tsika ikantaitsiro opaita pankotsi, parentsi, kaniri, mapocha, chakopi, inchato, nija, iyotake. Te iriyote iriñaawaite. Poñaaka anta ikaimaitake, ikantsi: Tsame añantyaro piñaawaita. Iyote kapicheni, isampitakeri anta, ikantsiri anta, ikantsi: Jee, jee. Ari, irotake apa iyotake, jee. Ari okarataka. Iro itsonkatakero iroñaaka anta. Ityankaitakeri iroñaaka, ikantsi: Pijate pantawaite anta, una comunidad. Ijatake anta, una comunidad de Poyeni, 6 horas iraniite. Intaina yareetaka una comunidad. Iñaapaake irotsi pashini, ikantanta, iñaawaitsiri ñaani, ikantaitsiri kakinte. Pashini iñaawaita ñaantsi. Ikyaapaake iroñaaka, te inkemathatapaake. Te iriyotero anta ñaani, pashini ara kakinte iroñaaka anta. Okomitsimotapaakeri. Poña awisake kashiri, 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 kashiri. Iyotanakero okaratsi iñaawaitsi kakinte, iñaawaitsi ashaninka. Irotake anta, a veces iroñaaka anta ananinki anta eentsipaye anta te inkowaje iñaawaite anta añaani. Osheki okowaperota anta añaanatero anta arori, akemetanta tsima atomipaye, ontsimatye añaanateri, añaanatantyari añaane. Inkemero, iriyotero opaita kantachari anta. Ero okomitsimotanakari apatani iriñaawaitanake anta kameetsa. Irotake anta okantanta osheki okowa anta. Ero apeyotero okaratsi anta. Kameetsatake anta. Ari okaratsi. Pairani, tsika ikanta yora opaitantakari yora Chorinkawini. Ikantsi anta tsimatsi aparoni, ikantsi, ora shiripiari. Shiripiari anta, como shiripiari ipia manitsi. Ajá. Ipokaki manitsi pashini. Iñaakiri anta. Ikantsiri anta: Poijatanakena anta nonampiki. Ikantsi anta: Tsika pinampi anta? Jeranta anta. Choinkariniki, ikantsi. Choinkarini. Impoikajatsi anta yoijatanakeri iroñaaka. Ikiaakapaakeri anta iroñaaka anta, ikantsi, tsimatsi iwanko manitsi anta, araita anta. Keshiki anta Choinkarini. Tsimatsi. Isaiki anta manitsi. Ikiaakapaakeri iroñaaka anta. Ikoñaakapa ashaninka shiripiari. Ipokaji. Iñaapaintsi anta iwanko. Ipiake iroñaaka anta, yamenero. Paita mamante. Ari isaikiri, ari isaikiri, ikantsi. Iwanko manitsi anta, keshiki anta. Choinkarini, ari Choinkarini. Irose iroñaaka anta ikantari. Ipoña ipokapairo inkaranki ashaninkapaye. Iwaipaakero iroñaaka Chorinkaweni. Chorinkarini. Ora iwairo intarori paerani. Iwaitsiro yora perari manitsi. Iroñaaka anta, anta keshiki anta nonampiki, tsimatsi okaratsi siete ora inkari. Inkari. Ikantsi paerani, ari okeniri awotsi. Okeni awotsi, ijatantari yayi itsiwine ashaninkapaye poñaachari kirinka. Kishisatsi, Tamposatsi, Enisatsi, ipoki yayi itsiwine. Anta ora Tsiwiariki ikantaitsi, tsimatsi nija opaita Tsiwiarini. Ari ijajeitsi. Aririka irawishero ara, entonces irawishe, eiro iñaawaitsi. Eiro iñaawaitsi. Aririka iriñaawaite, ikantsi, ora okeni, awishi ora awotsi okaarikini ora inkari. Ontonkanaka anta. Kuraka itentari, ari iwakiri. Ikantsi awisatsiri. Ontimatye irawishe kameetsa. Sí, eiro iñaawaitsi. Eiro iñaawaitsi. Irawisanake. Tema aririka iriñaawaitake, otsikakiri anta ora inkari. Otsikakiri inkari anta, arika intsonke. Ari impiakia. Ari okantari anta. Ikantaitsi anta pashinipa anta. Tsimatsi anta inkari. Iwapiintsi, ikantsi, anta waka. Waka. Ari impiapai. Akemiri atsiri, ikantsi, anta. Ikantsi kawayo. Ahí está inkari. Yora ikantsi, asaikapaakiri iroñaaka anta. Añaajero ya. Iroñaaka tekatsi, tekatsi ankemaje anta, nija, ora inkari, yora ikantsi, opiryaatake. Yora ikantsi, ari okantari. Ari okantari. Ajá. Bueno. Iroka Sotsinika, te nonkemakotero. Sotsini te nonkemakotero paita okantari anta Sotsini. Pero ikantsiri ashaninka Sotsini. Okemeta iroñaaka anta tsimatsi awanko. Awanko, ¿no? Aka antakeroki, ikantsiro sotsiki. Ajá. Sotsiki ikantsiro. Akantsiro: Tsame amaye anta sotsiki, anta antakeroki. Iri ikantaitsiri anta sotsiki. Sotsiki. Yoraka ikantsiro paerani intarori, ikantsiro anta sotsiki, amawaite anta, ikantsiro anta. Antakeroki anta, anta. Awanko. Sotsiki. Sekindaki. Kiwinani. Kiwinani tampoco. Te niyotero paita okantakotachari Kiwinani. Kowiri nija. Te niyotero. Naka kowiri tema. Kowiri, owiri, kowiri. Iro machaa ikantachari paerani, porque ikantsi paerani ashitarori ashaninka, ikanta anta ikanta ora itari, ishimpetsiro. Ajá. Ishimpeiro anta. Osheki ishima kowiri. Iro anta tema iwantakaro. Irootaki opaitantanaka, ikantanta Owirini, ¿no? Owiri. Owiri. Kowiri. Ipoñapa, ipokapa ichoripa. iroñaaka ipokapa, iroñaaka ichori, ikanapa owiriki. Ikowaitapa owiriki. Ari okantari. Iroñaaka ja, irora, tsoiranke. Irora, aanajiro anta, jaanajiro inampiki ja. Apiaja, amaje aparoni irora. Iroñaaka pape irora. Ya. Jero añaatsi pashini, iroka pashini inatsi. Ajá. Iroñaaka awisake apite osarentsi, mawa osarentsi, amanakero iroñaaka iroka más pashini antaro. Ajá. Iroñaaka irora okantanaja. Ari okaratsi shitowakojeitaki iroñaaka anta. Anta ikantaitsiro paerani kipatsi kinkiwaro, Europa, Viejo Mundo. Viejo Mundo. Ya, ikantaitsiro. Shitowakotajeitakai iroñaaka. Ikantajeitsi. Te okimita kate irora tsoiranke. Airo akante, te oshiyawakaiya. Te oshiyawakaiya, temari. Sí. Tzimatsi akantziro chorani. Claro, sí. Tzimatsi akantziro variante. Sí. Ya, entonces, ikantzi iroñaaka gobierno, pero ikovi intzimatye apaniro, ya, no más. Tema ari akantziro. Iroñaaka ikantzi iroñaaka yora, ikanta inkaara, kochachi. Kameetsa avetakero, pero noñaaventyaro es, nokinakasha, tema ari. Pero hatu añaaventyaro. Ikanta añaavaitzi, ari ikanta saina, tema ari. Arima, pashini. Angkwa sini kona. Pashini. Eero, pe, tema ari. Ari okantari, ya. Ya, iro. Pairani naari, okanta anta nuestro instituto. Ajá. Noñaavai, ari onkantya noñaavaitantyaro anta de Pichis. Claro, te noñe, saca, pe, claro. Saca, pe. Iro kimota la calle. Iroñaaka aka Marankiari, ikantaitzi Alto Perené. Ajá. Ajá. Alto. Poñaaka iroñaaka, aka iroñaaka aka está Bajo Perené, hasta acá, ankante avaari, kanta Aoti. Hasta Chamiriari, hasta Puerto Ocopa. Añaavaitzi pashini, pashini, pashini. Okinatzi, okinatzi. Okinatzi iroñaaka Tambo, noñaavaitzi. No estoy anta, pairani nokanta anta Ishampite. Ajá. Así como dice, ikantaitzi, pero ikantaitzi yoka, ikantzi anta, jaakame. Jaakame. Ajá. Pero ikantaitzi jaakame. Akantzi aarori, tsika. Ajá. Jaakame. Chora. Chora, ya, ya. Chora. Chora. Pero ikantaitzi chora. Chora. Akantzi tzimatsi. Ajá. Ari okantzi pashinite, okantzi jeero ikantzi, akantziro aarori anta, ikantziro Tambosatzi anta. Enisatzi ikantziro jeero ikantziro. Tame jeero, kupa. A mí me venían así, nokantziro kanta. Casi toditito nokantziro, iroñaaka yoka, iroraitya, Edwin, ya. Edwin Vázquez, este, Lucho Buendía. Así lo, nova miri añaani. A mí me venía todo casi, nokantzi niyotakero okanta ñaavaitzi impoki ashaninka. Ayompatanta, atziri noñaavaitzi, ayompatanta. Ayompa. Ari okanta nokanta naari, novakero okanta noñaani, noñaavaitanta. Yokanta anta, nokanta te noñaanatziri mi, notomipaye, nocharinepaye, pero iyotanta okanta mo dare. Okanta anta, tsika. Ajá. Anta, oka ese mismo. Claro, sino y lo otro, cuando pasta, anta, poema también. Ari okanta anta añaani, yoka asankinate, oka anta, arika osaiki yaka mesa, aka ayuda aquí. Tema. Tzimatsi, tzimatsi okanta orave, iroraitya anta libro, ora ankante palabras, ñaantsipaye, okanta anta nosankinatziro, anta novakotziro añaani como diccionario. Ajá. Lo tengo ahorita ya en mi casa. Ahora que voy a, ¿cómo se llama? Como ahorita, oka. Ajá, hermana, voy ahora a arreglarlo toditito. O sea, todo, a ver, ¿cuál mensaje diga? Sí, tengo palabras. A ver, ¿cuál es? También está que cuál anda, quién está, ya que anda. Palabras de adentro. Ajá, ajá. Pero con esto. Satipo con esto. Claro. Ajá. Pashinitashita nokantziyanta. Pashinitashita añaani, pero matsatatziri iyotantajetakeri yora profesor ikantziri pairani. Ankantero abecedario. Tema kirinka eero ikantziro arori ankante sharo. Kirinka jatatsi ayompari ikantzi shabo. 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 Sharoni. Aja, sharoni. Sharoni. Aka ikantzi sharoni. Sharoni, sharo. Aja. Mayoría de katonkosatzi anta. Sharo. Aja, sharo, ya. Sharo. Aka ikantzi aka sharoni. Ya ves. Kirinka aka ayompari ikantzi shabo. Ikantzi ayompari. Ayompari ikantzi shabo. Ya, ya tsita kawa. Ikantzi karawa. Ari okantari. Mati be iroka wachari anta ikanta ayotero. Kandi anto tacha ayotero. Kanta iyoweshka ikanta abecedario anta. Iroka jiri iroka, aparo patsaini owakera iroñaaka, iro choki matsi. Te oviro iro ankante pairani ira antaro. Tema te ankante. No, no tenemos. No tenemos. Te añeero pero okantziro antaro. Ministerio de Educación. Ivakiro ñaaka. Antaro ranki. Te ankante, tema kaari iroka. Ankante añaawaitzirika. Vaca. Aja. Vaca. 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 Ya, ya. Te ankante vaca. Aja, te. Vaca. Oveto. Oveto. Aja. Kimiro katsimatsi. Katsimatsi. Aja. Te ankante oveto. Sí, sí. Oveto. Hay algunos ikantzi yoranta, kanta senda. Vatakironti, vatakironti. Te ankante vatakironti, ba. Cuando está caro paroni lora tsera ankante. Mira, chapucaense, ya, lora, paita chaki, el savinches. Pokai, peran, te, piñeero, mo abro. No, te casno. Dani, okayimo jaitziri anta, saikatsiri, irimashi. Eso, por ejemplo, ankante, saikatsiri Irimashi si bai ya, te iyotero añaane. Dunya ka cualquier upo si patsaini uko di kantawaitakero anta ya wakero ya. Upo ki iroñaaka anta aminakero te onkantya. Te onkantya se yanta ki kanta. Noñaitziro anta. Te iro okanta anta. Akovirika antero añaane. Amenaperotatye. Tema ari. Amenaperotatye. Inkemerota anta, iriyoterota, ikaratzi anta, ñaanatero añaane. Eso, iro ta COVID, ¿no? Iroma ankantavaeshitero ante, pero nokantzi te ña kana, ya, cualquier cosa. Paitari pokasinkante, nokovi pante, atan. Atan antera antero kanta, pameta, o estuvo nakirika, onkameta nakirika. Onkoñaate kameetha añaane. Irootake kanta kovacha kanta. Iroma ankantavaeshitero anta. Amatavitatsiri kara tira tari. Acharinepayeeta. Porque acharinepayeeta kanta ya, iñaavaitantyaro. Ari okanta kanta. Kovacha. Iroka opaita paerani iroka, te piotakobe. Ikantaitziro iroka Toniroshi. Toniroshi. Aka paerani aka. Nampi toniro. Toniro, ako osheki toniro. Toniroshi niro ikantaitziro. Ikantaitziro. Mas iñaaka, te iñaitziro iñaaka yora. Toniroshi ikantaitziro. Kinchori, primero ta kanta. Sí, kinchori. Kamai. Ikamaitatzi. Anta toenpaye, ikanta topanoka. Toniroshime. Ikantaite iñaaka aldea. Aldea. Iwairo chori. Iwairo chori aldea. Toniroshime. Ari okantari. Okantzi anta nantawaite kenta, yo. Owakerani. Nametakaro ñawaitaka aka. Diferente. Marankiari, porque te namete Marankiari. Ahora yo me acostumbré a hablar, ñawaita kanta. Pero ahora se aprende varios ya, ¿no? Y ahí ahora nojate kanta. Ya. Ya está difícil un poquito. Difícil, tenía que ya un mes, 2 meses ya agarré ñaantsi yora. Ah, sí. Ya, normal. Y también owakera nopoki anta de Bermúdez. Niyotakero ñawaita anta Bermúdez, anta muchacho. No sé, pero Maranquiari escuchaba lo que hablaba, más o menos. Y así tenía que hablar, la gente, akarajeita anta, así, se reía. Más que nada, Cristina, todo eso, a ver, repítete, ya, no, ya. Poco a poco ya me olvidé. Sí. Sí, ahora sí. Añawairo, nosaiki anta Bermúdez, sí. Ah, ya. Sí, kanta Bermúdez. Anaka yari. No, Bermúdez más kanta. Nosaiki más, bueno. Ya, nosaikatsi. Ñawai tsinari. Ñawai tsinari. Irako chang. Kantawaitakena yoka chori. Te. Ya. Nojate katsu. Naka jate, noka tsu. Naka ashaninka. Naka ashaninka. Casi te maya kaniñawai. Kimitaka abirori. Tsina kotaji iñaa. Pero jikinawapaka. Jee, owakera. Owakera iriñake. Jee, yoitetakena ayampari. Ankantawaina yowa. Mawaiteni, ¿no? Mawaiteni. Mawaiteni. Todo. No, esa yomba es ñani. Ikanta de todo. Kanta. Kimi katsi japatote yora kasai katsi, kimitaka kisatsi. Antawoe, jananeki, jananeki. Jananeki, kantziro ka eentsi. Ari kantari maaroni. Kimitaka iroñaka aviroka, ari pamitakotajero, temari. Sí, aririka okoweatari. Oyotziro cualquiera, paitarika kantachari. Solo puedo apoyar. Ya. Entonces, aritaki iroñaka. Un poco tspataro, no tspatari. Ah, ya. Ajá. Akameetsa.